पोतथन ना, त चार गांव के आदमी मन आके कहिथे, "देख तो टुरा मन ह कतका सुग्घर पोतत हे," कहिके। जल्दी जल्दी पोत बे डामर, यहाँ भात खाए के समय हो जावत हे। वाह रे सारा हदरहा, यहाँ बरोबर 2 घंटा काम नहीं हो हे, अउ तोला खाए के समय हो गए बे। त भूख लगत त मैं कैसे करंव भाई, मैं खा कमावंव का? वाह रे साले, तेहा खाए जाबे, अउ हमन ए तीर सीढ़ी में चढ़ के कमाबो। चल बे, कौन खाए बर जाबो कहाथे? साले पहली पोतन दे, ओखर बाद खाए बर जाबो। अबे बे, सीढ़ी कौन धरे हे रे? अबे बे, सीढ़ी कैसे छोड़ देस बे? ये दई, ये दई, ये दई। ये दई वो, राम नाम सत्य है। डोकरी, ए डोकरी, चाय ह बन गए होही त ला तो। ए, लात हंव ना जी, एक कन रुकबे। तोर ऐसी तैसी डोकरी, जल्दी लान। ये ले जी, चाय। सुरुक, सुरुक। हाँ, हाँ, पी ले, पी ले, ढोक ले बने। अये, का होगे वो डोकरी? काबर ते गुस्सा हस? कैसे जी? तुमला कहे रहेंव ना, यहाँ 2 साल होगे, हमर घर के बाहर पोताइस नहीं है, तो तुमला कहे रहेंव ना, पोतवा दिया कहके। आई सॉरी ओ डोकरी, वो का हे ना, एकदम दिमाग से निकल गे वो। ले ना, ये दे, का 2 दिन मा पोतवावत हंव। तोर आजकाली कहत कहत 15 दिन ह निकल गे, अब का देवारी तिहार निकलही तब पोतवाबे। वाह वो डोकरी, अतका दिन ले तेहा चटर चटर गोठियावत हस, अभी अकेला पोतने से नहीं पोतातीस। का कहे, अतका जड़ घर ला मैं अकेला पोतूं, मोर हाथ में फोरा पड़ जी त लेगबे डॉक्टर घर। वाह रे धन दूसरी, एक कन का घर ला पोत देबे, तोर हाथ मा फोरा पड़ जी वो। ते जादे नहीं जास पोतवैया मन ला खोजे बर, ए करा बैठे बैठे दिमाग खराब करत हस निपोर के। आई जाहूँ ओ परमिला, ए दे एक कन चाय ला पी लेत हंव, तहाँ जाहूँ। तो जल्दी ढोक ना निपोर, काय निमका सुरुक सुरुक पियत हस? आई जात हंव ओ परमिला, तोर मारे हलाकान हे पूरा जिला। हाँ, हाँ, रंग रंग के गोठियाए भर ला कहि दे तोला। कैसे रे फोकटिया हो, यहाँ मुंहू ला सूरज असे बना के कहाँ जात हो रे तुमन? अरे का बताओं बे ठकला, ये दे देवारी तिहार आ गे, अउ मैं तो पूरा ठन ठन गोपाल हंव भाई। मोर करा एको ठो नवा कपड़ा नहीं है, ऊपर ले मोर चड्डी घलो भोंगरा हो गे है भाई। तो कहाँ जात हव तुमन? अउ कहाँ जाबो भाई, शहर कती जात हन, एकाध ठन दुकान म लगबो, बने 2-4 हजार कमाबो दिवाली तक। तहन नवा नवा कपड़ा लेबो अउ फटाका लेबो। अबे मोर रहत ले तुमन काबर टेंशन लेथो रे? तुमला कोई जरूरत नहीं है शहर कती जाए बर। कैसे भाई? तुमला देवारी तिहार बर नवा कपड़ा लेना है ना? हाँ। तो साले 3 महीना चाउर मिले हे, तेला खा पी के संझा बिहनिया किंजर। हाँ, तहां कपड़ा लता अउ फटाका तोर बाबू ह लेके दिही ना बे। अबे हव यार, देवारी तिहार आगे, मोरो करा तो एकाध ठन नवा कपड़ा नहीं हे बे। वाह रे सारा, अभी तो बड़ा चटर चटर मारत रहेस, ते का करबे बे? हव बे, ते बताएस त सुरता आवत हे बे, मोर जेब में तो 5 रुपया घलो नहीं है यार। तोर करा का फुसका पैसा रही बे भिखारी? साले कुछू काम बुता करस नहीं, ए पारा ले ओ पारा कुकुर जैसे छुछुवात रहिथस। बस, बस कर भाई, अउ बेइज्जती नहीं सुन सकंव मैं हा। तुमला काम चाहिए ना, मैं तुमला अभी देवाथव काम, अउ संग मा महूं करहूं साले ला। त अतका बेर ले काय मुहूर्त के इंतजार करत हस बे, ले जल्दी देवा। हे ऊपर वाले विधाता, हमन तोर रोज करबो सेवा, अउ फिलहाल हमन ला कहीं कुछू अर्जेंट काम देवा। वाह रे साले, भगवान से तेहा मांगत तो ऐसे हस, जना मना ते भगवान के स्पेशल कस्टमर हरस। अबे कढ़ी, तेहां देख, 5 मिनट के अंदर हमला काम नी मिलिस ना, तो तेहां मोर नाम बदल देबे रे। अइसे बात हे, त ले ना रे सारा खसवा, 5 मिनट बाद पता चल जी। कैसे रे टूरा हो, तुम्हार का काम बुता चलत रे? का बताओं गा सरपंच, बेरोजगारी ह तो दिनों दिन बढ़त हे। कहीं काम नहीं करत हन गा सरपंच, एदे काम खोजे बर जात रहन शहर कोती। मोर एक ठन काम रहिस रे, करहा का? अरे तोरेच काम बर तो मैं इमन ला छेक के रखे हंव गा सरपंच। बता का काम करना है? तुमन हा लिपाई पोताई के काम ला करथव का रे बाबू हो? अरे हमन तो उहिच काम ला करथन गा सरपंच, 20 साल के तजुर्बा है, 20 साल के। अरे मैं तो तुहिच मन ला खोजत रहेंव रे बाबू, वो का है ना, मोर पूरा घर ला लिपाई पोताई कराना है। अरे हमन लिपाई पोताई कर देबो ना गा सरपंच, तेहा काबर टेंशन लेथस? अरे सरपंच का तेहा नहीं जानस, लिपाई से लेकर पोताई तक, धोवाई से लेकर मंजाई तक, सबो काम ला कर डरथे हमर कढ़ी भैया। अउ तै बे ठकला, तै का काम करथस रे? अरे मैं तो ठेकेदार हरों गा, मैं हा आड़ी काड़ी नहीं करों, ये टूरा मन करथे मोर अंडर में काम। अच्छा त सुन ठेकेदार, मोर घर ला देखे हस ना, त तिही बता रे भाई, मोर घर ला पूरा लिपाई पोताई के कतका लगही? अरे ज्यादा पैसा नहीं लगे गा, ते टेंशन काबर लेथस? हमन तो सस्ता म काम करथन, वैसे तोर घर हा तो देखे हों कतका बड़े, कम से कम तोर घर म 5000 लग जी। अरे दादा रे, 5000? ये काय आंय बांय रेट लगाथव रे टूरा हो? आंय बांय रेट ला नहीं लगावत हन गा सरपंच, हमन हा ना गरीब आदमी देख के कम रेट लगाथन, अउ तेहा तो सरपंच हरस, पूरा पंचायत के पैसा ल खा के बैठे हस, तेखरे पाके तोर बर ज्यादा लगावत हन। भइगे बे, मैं दूसर करा के पोतवैया मंगा लुहूं। सारा हो, मैं नी पोतवांव तुहर करा यहाँ महंगा महंगा में। सरपंच साहब, तेहां ई गलती भर झन करबे, लिपाई पोताई काम ला हमर सिवाय तेहां दूसर ला देबे गा? काबर दूसर ला नी देहूं रे सारा, पैसा का फोकट मा हे? हव, फोकटे में तो आए तोर पैसा हा, पूरा पंचायत के पैसा चघेल के बैठे हस, हमन नी जानन का? ले ना काहीस बेटा, तुही मन पोते बर आ जहू रे। हव ठीक है ना गा सरपंच, हमन अभिच्चे लकर्रा दौड़त आवत हन। तलघस ले ना, ते सरपंचिन करा 3 कप चाय बनवा के रखवाबे। ले त ठीक है बेटा, मैं जावत हंव, तुम्हर बर चाय बनवा के रखूँ, तुमन जल्दी आहा। ले ठीक है, हमन खाए पिए नहीं हन, जाथन घर कोती, बने टोटा के आत ले दबोच के आबो। कैसे देखे बे मोर जलवा? वाह भाई ठकला, मान गेंव यार। ये तो ठकला माँ का जादू हे रे, तुरंत काम खोजवा दिए ना। सबले पहिले चला बे पकलू भाई घर, साले उहू कंगाल है, ओला उठा लेथन। चलो। पकलू भाई रे, ए पकलू भाई। हाँ रे सूरज हर हो, का होगे बतावा? हमर संग पोते बर जाबे का भाई? काला पोते बर, कहाँ पोते बर, काखर घर ला पोते बर, आई कहीं बताबे तब तो जाहूँ बे। हत रे साले, तहूँ निच्चट जोजवा हस बे, एक घांव म समझस नहीं साले। त बता ना रे सारा। ये साले पूरा डिटेल म बताए लगही। अबे सुन, हमर गांव रोघापुर हे ना, तेखर सरपंच के घर ला पोते बर जाना है। जाबे धन नी जास तेला बता। अच्छा, सरपंच के घर ला पोतना है, त ठेका ले हस कि रोजी बे? अरे तहूँ हा भाई, एक ठन बात ला खोदा खोदा के पूछथस निपोर। अरे चल ना रे भाई, ठेका धरे है। त कै पैसा में ठेका धरे होबे पोताई करे बर? पूरा 5000 में पोताई ठेका धरे हरे दादा, ले चल। अरे दादा रे, 5000 में? हाव। वाह बे ठकला, तें तो एक नंबर जबरदस्त महंगा रेट में ठेका धरे हस बे। 5000 में तो हमन उछरत बोकरत ले पीबो, तबो हमर कपड़ा लत्ता बर पैसा बाच जाही साले ला। अरे हस गा सरपंच, एदे आगेन हमन सबो झन टूरा मन हा। अरे आवा बेटा हो, आवा रे। ले बता डर गा सरपंच, कते घर ला पोतना हे, कोन सा कलर मा पोतना हे तेला। ये दे डहर ला देखा रे टूरा हो, ये जतका दीवाल दिखत हे ना तुमन ला, तेला तुमन ला लाल कलर मा पोतना हे। अच्छा, ये दीवाल ला पूरा लाले लाल करना है का गा सरपंच? हाँ, पूरा लाले कलर मा पोतना है, चकाचक कर देना है। अउ कैसे सरपंचिन कहाँ हे गा? तेहा तो बड़ा वहाँ एक कप चाय पियाहूँ केहे रेहे। जा जल्दी चाय बनवा के ला निपोर, अउ ई डहर ले बरस वरस ला घलो ला लेबे पोते के। हाव ठीक हे रे बाबू, ले तुंहर बर चाय के ऑर्डर कर देथँव सरपंचिन करा, तहन तुमन चालू करा लिपाई पोताई के काम ला। हो जा भाई, जल्दी चाय मंगा, देरी झन कर। अउ तुमन बे, मोर बात ला ध्यान से सुन ले रहा रे। सुनाइए सर। अगर तुमन हा लिपाई पोताई में कोनो प्रकार ले गड़बड़ करेहो, त बिक्कट मारहूँ बेटा हो, एको रुपया नी दँव तुमन ला बता देथँव। तेहा लिपाई पोताई में कोनो प्रकार के गड़बड़ करेस ना रे ठकला, त हमू मन सोंटियाबो तोला। कैसे बे करी, डामर, बने केहेंव ना रे? हाँ। तुम्हर ऐसी तैसी साले हो, तुमन भुला गे का रे? मैं ठेकेदार हूँ बेटा, ठेकेदार। तुमन हा मोर अंडर में काम करथा, मोर अंडर में। मोर डहर ले कोनो प्रकार के गलती होगे, तेमे क्षमा है बेटा। अउ तुम्हर डहर ले कोनो प्रकार के गलती होइस ना, त नंगत ले मारहूँ साले, पैसा कौड़ी एको फूटी कौड़ी नी दँव। चल भाग बे, बड़ा वहाँ ठेकेदार बनत हस। नाक के रेमट ला पोंछे नी सकत हस, होशियारी मारत हस। ये दे, तेहा मोर एको कनिक इज्जत नी करे बे पकलू। ये दे के टूरा मन चुपचाप खड़े है, तिहा साले होशियारी मारत हस। चुप बे साले, चपड़ चपड़ झन कर, ओदे सरपंच आगे, चल पोते ल चालू कर। कैसे वो सरपंचिन, कब चाय लाही? रुक भाई, चाय पी लेथन, तहाँ चालू करबो काम ला। कैसे वो सरपंचिन, अतेक बेर ले तोर चाय नी बने वो? बनेच बेर होगे तोर तुदुर थैया करत। लावत हँव निपोर, ये दे निपोर तुंहर चाय, तुहू मन एकदम लोहट लोहा करथा। काय करबे वो सरपंचिन, काम धाम के मारे टाइम ही नी मिलय चाय पिए के। आई, हमर घर ला बने चकाचक पोतहू गा गुड्डू। काबर कि जब सगा मन आही ना, त चक ले ओकर आँखी में दिखही तैसे टाइप के। अरे सरपंचिन, तेहा अभी हमर पोतई ला देखेच कहाँ हस वो? हमन जब पोतथन ना, त चार गाँव के आदमी मन आके कहिथे, "देख तो टूरा मन ह कतका सुग्घर पोतत हे," कहिके। हाव ले दादा हो, बने चकाचक पोतहू, मोला डबल कहे झन लगे। ले जात हँव, मैं हा घर के काम बुता ल करहूँ। अरे तें बेफिकर रह सरपंचिन, तें जा काम बुता ल कर, ए डहर के टेंशन झन ले। लेवा जल्दी चाय पिया बे, गरमे गरम, ठंडा जाही त मजा नी आए। कैसे रे भीखमंगा हो, चाय पी डरेव रे? हाँ, मैं हा तो पी डरेंव बे। अउ तुमन बे, तुमन सारा एक कप चाय ला आधा घंटा पुरोथा रे, जल्दी पिया बे। होगे। तुमन पी डरेव ना रे सबो झन, ले जावा तुमन काम ल स्टार्ट करा, मैं चाय ल पी के आवत हँव। चल भाग बे सारा, ओतका बेर ले हमन ला गारी देवत रेहेस, तोरे चाय बचे, जल्दी पी बे। रह त, 2 मिनट रुक, सटासट मारत हँव। आई सुनथस ओ सरपंचिन, एक नंबर बनाए रेहेस ओ तें चाय, मजा आगे। हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है, त जल्दी काम ला चालू कर निपोर। चल बे, जल्दी जल्दी काम ला चालू करे छोड़ के साले ला चाय के तारीफ करत हे। ले त चला रे सारा हो, ठेकेदार हो के नहीं है, काम चालू करहू त होही। ये लेवा बे, तुंहर लिपाई पोताई के सामान ला धरा अउ जल्दी जल्दी सटासट काम ला चालू करा। आई ला दे गा सरपंच, ला दे। ये दे, सबो झन के व्यवस्था होगे ना, अउ कुछ चीज सामान के जरूरत पड़ही त मोला बताहू। कैसे गा सरपंच? मैं का एदे खड़े खड़े माछी खेदहूँ का? अबे तोरो बर काम खोजेंव मैं, तें चल मोर संग, यहाँ ऊपर कती ल पोतही त सीढ़ी जरूरत नहीं पड़ही, ओला धर के लाबे, चल बे। ले ठीक है सरपंच, हमन काम ला शुरू करत हन, कुछ कहीं चीज के जरूरत पड़ही त बताबो। हाँ चलो बे लेबर हो, अपने अपने रोजगार गारंटी काम में लग जाओ। हाँ सुन बे ठकला, तेहा ऊपर कती ल पोत, मैं नीचे कती ल पोतत हँव। अउ तेहा काला पोतबे रे करी? अब तुमन बतावा रे भाई, काला पोतना हे काला नी पोतना हे तेला, काबर कि मैं ह तो लेबर हरंव। तुमन जइसने कहू तइसने करहूं। अच्छा त तेहा काम कर रे कड़ी, सरपंचिन भौजी करा जा, 10 रुपया मांग के लाबे, खवा खाबो। हत तेरे पागल साले, कहाँ जाथस बे तेहा? का होगे भाई, अभीच तो तुमन ह 10 रुपया मांगे जाय बर केहेव ना सरपंचिन भौजी करा। हत तेरे साले, पूरा गोबर चोता हस का रे तेहा? ये साले टूरा मजाक करिस, तेनो नी समझ सकिस। ये दई, बिचारा कड़ी सोझे सोझ गारी खावत हे। तुंहर अइसे तइसे साले हो, तुमन मोला निच्चट खिलौना समझ के दीदी ना चाहत हो बे। जावत हंव बेटा मैं घर, तुमन अकेल्ला पोता। अबे साले, कहाँ भागत हस बे? चल बे, सोझबाय पोताई ला कर साले, ले बेड़ा। ले बे टकला, मैं जाथंव ओ दे दीवाल ला पोतथंव, तुमन कड़ी दूनो ए दे दीवाल ला पूरा खतम करा। वाह रे सारा, मैं ह ठेकेदार हरंव बे, तैं कइसे हुकुम चलावत हस? वाह रे सारा, बड़ा ठेकेदार हस। ले चल बे, जल्दी काम ला चालू कर, बहुत होगे तुंहर लपर झपर। तरिहारी नाना मुन्ना ना सुआना, उ पोताई करबो सुघर चुकले। पोताई करत करत कनिहा पीरा गे सरपंच पौवल मंगा लेते टुकले। ये तरिहारी नाना मुन्ना ना रे सुआना, कुकरा बसत आगे सगा पहुना। वाह रे सारा हो, बने जल्दी जल्दी काम करे छोड़ के, मैं गाना गावत त अपनो मन गाना गाय चालू कर दिस साले मन। कइसे बे पकलू, काम धाम ला लाली नी करना हे साले, ठेका धरे हन कहिके गाना गावत हो। 1 रुपया नी दंव, बता देंव। तहूँ कोन सा सटासट काम करत हस बे सारा? तोरो तो एक कन पोताय हे। अरे भाई पकलू, अभी मैं जरदा नी खाय हंव तेन ला का रे, नहीं तो ये सरपंच के घर ला मैं आधा घंटा में फिनिश कर देतेंव। त जा ना दुकान कोती, जरदा खा के आबे बे, ए तीर काय बोकबाय खड़े देखत हस, टाइम पास करत हस साले। तोला का बतावंव पकलू भाई, पइसाच नी हे त काय कांदा ला खाहूं, उधारी देबे त दे दे। भाग बे भिखारी साले, वहाँ गुटखा खाय सीख गे, आ मोर तरफ पइसा मांगथे। भइगे भइगे, नी देस तेला जानत रेहेंव, तोर जइसे कंजूस ह का दिही। त चुपचाप अपन काम ला कर ना बे, काला बटेर के देखत हस साले, तोर आँखी निकाल दुहूं, बता देंव। अबे सुन तो बे ठेकेदार, ये दे ऊपर के भीत नी पोताथे बे, अब कइसे करबो? अबे हव बे कड़ी, ये ह साला ऊंचा हे यार, एकर बर तो सीढ़ी लगही। अबे ओ डामर ला भुला गेव का रे, उही तो गे हे सीढ़ी लाय बर, साले कहाँ अटक गे पता करा। हव बे, सही याद दिलाएस रे तैं, मैं जाथंव, साले कहाँ अटक गे देखथंव। कइसे भाई पकलू, मजा आवत हे रे पोताई करे मा? अरे कहाँ नीपोर ला मजा आही रे कड़ी, इहाँ बरस चलई म हाथ हाथ पिरा गे साले ला। हाँ, बड़ा आइस ना बेटा पोतइया, अभी तोर हाथ ह पिराय हे ना बेटा, बाद म देखबे का का ह पिराही। अबे मोला कहीं फरकेच नी पड़य बे, सांझ के एक ठन पौवा मारहूं त मोला कहीं पिराबे नी करे। अच्छा जी, अइसे बात हे, त ले भाई जल्दी जल्दी फटाफट पोत साले ला, आधा घंटा में फिनिश कर। गौरा जागे ओ मोरे गौरी जागे, जागे ओ सहर कई लोग। जमथे रे। काय जमथे रे सारा हो? तुमन काम धाम ला छोड़ के फेर गाना गावत हो? अबे काम करत करत गाना गाबे तभे त मजा आथे रे। वइसे ए सारा डामर ह कहाँ अटक गे रिहिस हे? एतेक बेर ले एक ठन सीढ़ी नी ला सकत रिहिस सारा ह। अरे का बतावंव भाई कड़ी, ए सारा डामर ह एक ठन सीढ़ी ला अकेल्ला नी अलगा सकत रिहिस हे। धन तो मैं ह चल देंव, दूनो झन उठा के लावत हन साले ला। मोला का कहिथव बे? ए सीढ़ी देखे हस कतका गरू हे साले? मैं ह का, तैं नी उठा सकस। हाँ हाँ, चल जल्दी लगा बे, ये दे ऊपर ऊपर ह बांचे हे, नीचे ह होगे। हाँ, ले बे कड़ी, चढ़ चढ़। हमन ह ऊपर ऊपर के पोताई ला करबो। का? मैं नी चढ़ंव भाई, सीढ़ी म तहीं चढ़। आँय, काबर नी चढ़बे? सीढ़ी म चढ़े बर तोर का पिरावत हे? हाँ हाँ, मैं नी चढ़ंव भाई, मोला एकदम डर लगथे। अरे तहीं चढ़ ना बे, मोर रहते तोला का होही, तोर भाई खड़े हे नीचे में, तैं चढ़। ले ना, तिही चढ़ जा बे, मैं सीढ़ी ला पोटार के धरे रहूं साले ला। अब तोला का बतावंव रे कड़ी, सीढ़ी म चढ़े बर तो मोरो पोटा कांपथे रे भाई, तहीं इधर डर्राथस, महूं नी चढ़ंव। भले तैं मोर गाल ला दू थपरा मार ले भाई, फेर ये सीढ़ी म मैं नीपोर नी चढ़ंव। वाह रे सारा कड़ी, अइसना सीढ़ी म चढ़े बर डर्रा गे, त ऊपर ला कोन ह पोतही बे? भगवान ह? ये साला डामर ला कहि ना बे, ये साले आड़ी काड़ी करे नी हे, पइसा ले बर आगू आ जही, इही चढ़ा। हाँ बे डामर, एती आ। हाँ, ये सारा मन के सीढ़ी म चढ़े फटत हे त मोला बलावत हे। का होगे बे? चल बेटा, आड़ी काड़ी नी करे हस ना अतना बेर ले, चल सीढ़ी म चढ़ अउ ऊपर के सब ला पोत। मैं काबर चढ़हूं बे? त सारा, तोर बाबू चढ़ही, तैं नी चढ़बे ता? काम करे बर आय हस त बेटा काम करे पड़ही। त तुमन चढ़ा ना बे, मोर जइसे लइका ला चढ़ावत हो साले हो। देख भाई, तोला काम करना हे, तोला पइसा चाही त चढ़े ल पड़ही, नहीं तो जा सकथस तैं। ये ददा रे, ओतका ऊपर ले गिरहूं त मोर कनिहा टूट जही। कइसे, चढ़बे कि नी चढ़स बे? चढ़त हंव रे सारा, लेवल ई सीढ़ी ला धरा। ले बे डामर, मैं डब्बा ला मुड़ी म बोहथंव। अबे अबे, तुमन कइसे लइका ला ऊपर चढ़ा देव रे? हाँ, ले बे डामर, ए टुरा डब्बा ला बोह डरे हे, ले जल्दी ऊपर के पोताई ला कर। हाँ भाई, नीचे म रेहेंव त डर लगत रिहिस हे, अउ ऊपर चढ़ गेंव त ठीक लगत हे यार। हाँ हाँ, ले जल्दी सटासट मार। ले भाई डामर, जल्दी कर रे, मोर चेथी चेथी पिरा गे साले ला। हाँ, चुप साले कड़ी, एक कन पोताय नी हे, तोर चेथी पिराय लग गे बे। जल्दी जल्दी पोत बे डामर, इहाँ भात खाय के समय हो जावत हे। वाह रे सारा हदरहा, इहाँ बरोबर 2 घंटा काम नी होय हे, अउ तोला खाय के समय होगे बे। त भूख लगत हे त मैं कइसे करंव भाई, मैं खा के आवंव का? वाह रे साले, तैं ह खाय जाबे, हमन ए तीर सीढ़ी म चढ़ के कमाबो। चुप बे, कोन खाय बर जाबो कहाथे? साले, तोला कहीं पोत नी हे, अउ खाय बर खाय बर जाबो। अबे बे, सीढ़ी ला कोन धरे हे रे? अबे बे, सीढ़ी ला कइसे छोड़ देस बे? ये दई, ये दई, ये दई, ये दई वो। राम नाम सत्य हे। त संगवारी हो, हमर लिपाई पोताई ह तो इही तीर खतम होगे। अब तुमन बतावा कमेंट करके, तुंहर लिपाई पोताई कइसे चलत हे। अउ संगवारी हो, हमर ये वीडियो अच्छा लगिस होही त सब्सक्राइब कर दिहा गा। वो का हे ना, कनिहा जोर से लागे हे, अउ लाइक घलो कर दिहा।